Itu aja lah itu. Belum, belum kok. Itu? Jelas. Jelas itu. Awas, kejap. Kejap, baju dulu. Lewat lah, lewat.